Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, nia sempre halo kontaktu ho Indonézia, hodi hatudu saudozu Nicolau Lobato nia ruin. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha Binani, iha suku Mindelo, postu administrativu Turiscai, munisípiu Manufahi, bainhira vizita saudozu nia fatin sábadu ne'e. Prezidente Repúblika hateten, ekipa ida inklui mós Prezidente Repúblika rasik, husu ona ba líder sira Indonézia antes, hodi hatudu saudozu Nicolau Lobato nia ruin, nune'e Estadu Timor-Leste bele halot ho dignu. Sempre, sempre, wainhira ko'alia ho sira Indonézia, wainhira simu postu nu'udar prezidente, halo kedas komisaun ida, komandante Longuinhos Monteiro, Alexandrino, Cercélio tan, sempre ko'alia ho primeiru-ministru, i sira bá to'o Indonézia, ko'alia ho jenerál balu Indonézia, Horácio ko'alia ho Hendropriyono, uluk kedas ha'u ko'alia ho Susilo Bambang Yudhoyono, antes de Susilo ko'alia ho Ibu Mega, sira hotu-hotu, ami hakarak Nicolau Lobato nia nia ruin, saida ke sira bele hatene iha ne'ebé, mas to'o agora seidauk iha rezultadu 100%. Nune'e mós, José Lobato, oan husi Nicolau Lobato hateten, kona-ba ruin saudozu ne'ebé seidauk hetan, ne'e la'ós sira de'it, maibé ema barak nia família mak to'o oras ne'e nia ruin seidauk hetan. Lakon sira ninia família iha funu ne'e la hetan ruin ne'e, la'ós ami de'it. Loos ka lae? Ne'e barak. Mas ita hanesan ohin señór prezidente dehan, oke, esplika katak Estadu mós halo tiha ona esforsu barak ho Estadu Indonézia. Agora ita sempre hein nafatin aproximasaun ne'ebé Estadu Timor-Leste halo ho Estadu Indonézia, tá bem? Husi Turiscai, Emerenciana Pinto, STL News.